Kammalaana. Tulliani kammalartarfittaalerpoq. Oo, itummut. Ja. Naa, imaallaat qalloqqissanngilanga. Ilaa, qallortaratta maanga. Suu. Arniarluta. Taamanniilaa. Ja. Sivisulaarluta kasimmiilaa. Ja. Nå, hej. Ha. Ullumikkut aasiit tassa ataasinngorpoq. Aa, tassa. Ja. Meeqqat. Ullumikkut ataasinngorneq. Taava isumaqarpoq Inuaqqat aallartippoq. Aallartippoq. Yay. Isiginnaarluarisi. Isiginnaarluarisi. Yay. Na, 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 na. Uu, ara, ara, ara. Na. Na, ala, tupaqaanga. Ja. Hej. Ha? Ullumikkut mita susoqalerpa? Immaqa uumasunik sammisaqassaagut. Ila, uumasunik tassa sammisattaagikkunnuit. Niini pulaartoqassanerluni imaluunniit kisimiissanerluni. Atta. Soorlu pulaartoqartussaasoq. Itummut. Ja niviarsiarannguaq. Aa. Ja arfineq-pingasunik ukiulik. Pissanganaq. Ila. Suutseqarpami taita. Ila. Uanga aamma nalugakku. Aa. Sunami pissanganangaarami. Ila. Iseqqaarsinaaviusunaasunassu. Kaniinaanikuummat immaqa allaasukki. Ila. Immaqalia ataasiinnaanngitsoq. Ila. Immaqa sava. Ai, savaateqartoqartarami maani. Immaqa kujataani. Ila. Maani naluara. Immaqa aasiit. Aa, ila. Ila. Pissanganaq. Nå, takussavarput. Ila alakkariartigu. Qa? Qa? Nå, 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 nå. Ai, wow. Inuaqqat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ai, qamugassaavat? Ja. Pulaartoqarpugummi. Annatam. Ja. Ai, qamugatsigit? Ja. Ja. Hej, meeqqat. Hej. Ullumikkut ataasiinnaanngitsumik pulaartoqarpunga. Pingasuupput pulaartukka. Ila. Illinnguammauna kinaavit? Aimami ateqarpunga. Qassinik ukioqarpit? Arfineq-pingasut. Arfineq-pingasut. Ai. Ai, maga. Arfineq-pingasut ukiullit. Ai. Ila. Ja. Kikkunuku maani pulaartorivigut? Maga. Kikkunuku pulaartut? Aamma. Kulunnguaq, Haapi. Aana Haapi. Ja. Kaniinaq. Taava? Hamsteri. Qanoruna ateqartoq? Kulunnguaq. Kulunnguaq. Ja. Wow. Sooruna marluutillugit uumasuutigivigit? Eqqarsaatiginikuuvunga kanaanaga oqarnikuugami. Kaniinatitaalertugunnguuq. Uanga pissangannerlunga. Wow. Kaniinannguaq ineqqunnaq, qassinik ukioqarpa? 2 år. 2 år. Oj. Taava hamsteri, qassinik ukioqarpa? Au. Au. Qassinik ila ukioqalertarpa? Ja. Ineqqunnaq. Taamalu mikilluni. Ila. Ha, qanormaa. Kaniinaminngaanniit mikinerorsuataarpoq ila. Ila, aali una 2 år, una qassit årlaq. Ja. Au, sequmilaarsimavoq. Oh no. Sorleq siulliullugu pisaarinikuuiuk? Hamsteri. Hamsteri. Ja. Okay. Taava kaniinaq kingulliullugu pisaarillugu? Ja. Qangami una hamsteri pisaarigit? Juulliliivittoq. Juulliliivittoq. Taava kaniinaq? Aputeqaraarmat. Aa, aasarmat. Aasarmat. Aa, taava qaningajattumik pisaarisimassavarsi. Ja. Sivisoorujussuanngilaq. Ineqqunnaq, taakku toqqissisimaqqissaarluni maani pulaartoorujoorput. Ila biilerluta maanga nassaratsigit. Ja. Una taskami tooriumi. Sutartarpat? Hamsteri nerisassai allanngortilaarnikuuagut. Aa. Atipuujorput. Taava hamster, hamster. Hamstererpiaq. Kaniinaq. Kaniinaq. Nerisassai angisoorujuupput. Aa. Ja, ikattut iluanni immaqa hunnorujungajaat. Aa, assa. Kulunnguaq mikisuaqqat imatut. Aa. Immaqa ikittut. Ila. Taava Kulunnguaq mikisuugami nerisassai mikinerullutik. Kaniinaq Haapi anginerugami anginerullutik nerisassai. Ila angisoorujuupput. Ai. Immaqa hunnorujungajaat assa. Qanoq. Ila. Susarpa taava, susarpat? Aneertarput. Seqinneraangat aneertittarpagut. Taava Haapi. Imaattoq. Kaniinaq. Aa. Silami aneertittarparput, kisianni aneertippiarneq ajorparput. Taava. Aa. Kulunnguaq illup iluani aneertarpoq. Ia. Taava aajuna maannakkut nikikkusulluni, ingerlaarusulluni kimmaalertoq. Aa. Taava. Naturmeerujoortarpoq. Taava poraanguaq qattilertarpoq. Aa. Qattungilertarpara aporsimagu. Aa. Taava. Inanut iliinnarpara aperisarpara naannanga. Ai, Kulunnguarliaasiit. Angutiviaappat arnaviaappat? Una angutiviaq, angutiviaq. Aa, tamarmik angutiviaappat? Ja. Ai, angutivissat. Ai. Tigoqqusaanerlugu. Ja. Misilissinnaavara? Ja. Ai. Qanoq taava una ammartarpa? Aana. Kulunnguaq. Anillakkuminaartoq. Taamaalillugu. Taava anillattarpoq. Qariarit. Ai. Uumma. Tok. Uanga kulunnguaq. Aapparisarpara. Aa. Kulunnguaq niinimiittoq. Piviusumik uanga. Ila teriamut assingulaarsinnaagunarami. Teria ersigigaluarpakka. Aamma uku ersigigaluarpakka. Kisianni illit pigeriarakku ersiginagu. Uanga aamma siullermik juulliliivittut tigoqqaarakku kiitinnikuuvunga tassaminngaanniit. Aa. Taava ilinniartikkakku kiisarunnaarpaanga. Ia. Qingaatigut imatut. Attortar-. Naviilaartarakku. Aa. Takkuumik taava ilikkartarsimapput. Ia. Ila. Inneqqunneq. Ila. Ilasiutaarai. Inneqqunneq. Isoqarnertuinnaavissut. Ila. Taava una immaqa iluattagaarpoq. Ila, maaniilluni pulaartuulluni allaanngivikkami nuannaarpasittupilussuuga. Ila. Ila. Makkutippi nuannaqisarami. Aa. Ja. Ila. Pissittoqinaa ila kulunnguaq ileqqiinnarniartigu. Ja. Uanga, aana ineerannguaq. Hov! Sisuttun iseq. Ilissinni taava immikkut aamma ineeraqarpa? Ja, ima anaanammi ineeraliunnikuugaluarpaa. Taava kisianni putuit anginermut anillassinnaalluni. Anillassinnaalluni. Unalu sinittorujuulluni. Sinissuartartut taama? Ja, taava haappimi unnukkut sininneq ajorpoq. Ullanngunngussaanik tungaanut. Taava ilaa uku sininnerusaramik, ja, taava una sinippiarneq ajorluni. Taava, okay, anillattarpugut. Imaattortarpugut. Ullaakkut itertarpugut innangaarujoortoq. Taava aagatsigu maannakkut. Takuarpummi ilaa innangaarujoortoq. Ja. Taava immaqa qasusoq. Ila. Taava aagatsigu qasusoq maannakkut immaqa suli qasulluni eqqissisimaarnini nangeqqiinnarlugu maani. Ila. Imatut ilaatigut qummuurujuulluni innangaartarami. Ila. Isigaamaajuna sunikoq? Napinikoq. Taava napinikoq. Kisianni annerineq ajorpaa naluara sorliunersoq. Aana. Ja. Napisunnguunikuusimagami tutitittoornikuusimalluni ima inuttakkuisa ila. Ja. Qujanartumik annerineq ajorsimagaa. Pisummat maanga eqqummassuk allaanerulaartumik pisilluni. Inequnaqqissaarluni. Nivva. Ila. Taava biilinilluta uangaqqaqqiivoq nammineq. Ila. Immaqa ersilaarluni biilinut. Ingerlaannaq uanneqaq. Ja. Immaqa ersilaartoq. Immaqa ersilaartoq. Ila. Aamma sungiusimannginnamikku biilerneq. Ila. Ja. Taavalu ilaa silani illernermut siallerlunilu sialu nuannarineq ajorami. Ja. Aamma paasinarpoq. Illit sialu nuannariviuk? Ja. Danmarkimi kallaratta aanaga suli pisuussinnaagatsigit ingerlaarujoorluta. Aa. Imaluunniit. Ja, siallertorujuusoq. Ja. Ai. Taava kisianni immannguaq siallerpoq, taava aanagalu nuannisarsiorluta, taava aamma hotdogiliusulluta. Qanoq? Imatut. Danmarkimiilluta anaanakkukka aallertut siallertoq. Qanoq qamissavara? Joo. Taava. Danmarkimiikkami? Naa, maannakkut maaniipput. Aa, maannakkut maaniipput. Ja. Isumaqarlunga Danmarkimi najugaqarsimasoq. Taava qangarujullu immaqa 2024 taakaniikkatta. Aa. Taava nuannisarsiorlunga. Ja. Maannakkut Danmarkimut suli nuukkusuppunga. Aa. Allamiutooqat tatunnerussagama. Aa, ilikkarnerussagavit. Aamma maaniikkaluarlutit ilikkarsinnaavutit. Ja, kisianni uanga maani ilikkarnerusaarsuartarpara. Oh no. Uanga eqqaamavara aamma ilikkarneq ajuleqqaarnikuullunga meeqqat atuarfianni atuarallarama. Taava kisianni imminut piumaffigeqqissaarama. Qallunaatut ilikkaarusuppunga. Taava ilikkariartulernikuuvunga. Ja. Danmarkimiikkavit uumasunik takunikuuit? Ja, uumasivimmiinnikuuvugut. Aa, ilumut? Ja. Ai, suut taava takuigit? Nanu, løve, wow, taavalu teriaasassui Asia, slange, go, krokodille. What? Taavalu pingvini, aa, ineqangisakka pingvini. Ila. Tassakku ila pisuttut pingvini inequnartoq. Inequnartoq. Uanga aamma uumasuusivimmiikkama. Ja, ukioq manna. Aamma taakkua takusimasatit, taakkartukkatit aamma takunikuuakka? Aamma nanu takunikuuara usi. Aa. Ja. Ja. Taavalu puisit. Ila aamma puiseqarpoq. Ja. Aamma maasuna qungasersua. Ja, qungasersua takunikuuara. Ja. Anai tipittorujussuaq. Uikisi. Allaanngilaq naamasinnaallugu. Ila, aamma taakkuma angissuup, aj, ja, qungasersuup. Ja, qungasersuup, qungaserujussuallit. Maani immaqa arlaannik peqaruttortut. Elefantut, elefant, elefantut. Ila, aamma taakkua, nakkuatsut. Ja, nakkuatsut. Angisoorujoq. Anai aamma tipittut. Ila, uanga aamma eqqaamavara naamagakkit. Tipittut piluk. Emannakuuvoq uanga. Aa. Taava. Aajuna usi inuaqqaat torina. Ai, tujuuluaraq inuaqqaat meeqqat. Ilapaju, ja, kusanna. Eqqaaniarlugu puiungajappara. Ala, qujanarmi eqqaapallakkit. Ja. Ila. Una anuasumi pisiarinikuugassiuk? Aanakkumut eqqaani tappavaniittoq. Immaqa Dyrenes Venner. Samani. Taanna aamma qimmiisivik. Aa. Paarineqanngitsut eqqaani. Aa. Ja. Taavalu hamstereq uffaateqarpoq. Aa. Uffaatai. Taava aamma sinilingajussuaq. Ala. Nuannarisupilussuaq maaniillutik. Uffaateqarpoq naasusunnittoq. Naasusunni? Ja. Tipigittut. Taava qanoq uffartarpa? Immaqa unnukkut uffariartortarsimassaaq uffarfiani. Ila. Pooqarpoq, taava imaattuara illuara. Ja. Ja, iniata eqqaaniippoq. Aamma, wow, usi hamstereq, aa, siniffeqarpoq. Siniffeqarpoq. Wow. Siniffia ammalortuuvoq. Ammalortoq. Aa. Taava takugakku inaasalinniarlugu putoorsimagaa. Oh, nerisimagaa? Ja. Aali siniffini. Illit siniffiit nerisarpiuk? Naa. Naa, qanamamaik. Ilaa nerineqarneq. Taava aamma Haapi. Haapi. Kaniinaq. Siniffeqarpoq. Aamma siniffeqarpoq? Ja. Ai. Imaattoq kipparissoq angisoorujoq. Ai. Ilissinnut una apuukkatta. Ja. Skaaviup iluaniittoq. Imaluunniit. Imaluunniit anaanappit tassa iniliunnikuusaa taassuma iluani. Ja. Anaanama nammanna sanaava. Torrallassimavaa. Ila. Taanna aappaa takujoqulaaniittoq imaattuli. Ja. Tassa taanna hamsterip inissaraluara. Aa, okay. Tassa. Taava tassaniinngitsoorluni. Ja. Taava aatsaat ippassaq aaqqissuutagut taakkua unnukkut. Aap. Uanga qasorsuarlunga ulapikatallunga saleersuarlutta. Aa, assa. Salissuallarassigit. Ja. Pikkoringaaruk ulapeqataasarsimallutit. Anaanama oqilisaassuttarakku. Ja. Ilaatigut perisarpara aanakkunngani saliisimagaangama stuusuarumaarpunga. Ja. Taava iluatatsitaarujoortarpoq. Ja. No. Takuuk aamma unnukkut iluataarujoorpoq. Taava. Aap. Aamma nerereersimagaangatta anaanagalu. Illit kingulliutit nerisassatit aaqqinaakkit. Oh, ingerlaannaaqqikkiartupallu. Ja. Ila ajornanngik? Aap. Ja. Kisianni uanga ulapikatalaartarpunga aanakkunngani ulapinnerusarama. Oo. Uanga aamma eqqaamavara aanakkunni ulapissuartarnikuusunga. Nerisakukka iliorartarlugit. Taava igasimagaangata iga iliartortarlugu aamma taamatulli. Kisianni maannakkut iluaqutigisarpara opvaskemaskiinaqalernikuugami erruivik. Aanakku erruersuartarnikuugama taamaannakkut ileriaannaallugit. Aamma aanakkukka taamaattoq. Aa, aamma erruivik. Uanga. Ila. Iluaqutaaqaat taakkua. Ajuuna inneqqunna. Innangaarujoq. Innangaarujoq. Taava, aatsaannguaq takuara imaattoq. Aa. Una? Susu taava? Taava aaqqikkaarmat. Aa, okay. Ilaa, sininnguarpoq. Kaninami pulaartoqareernikuugama qasertoq. Taava tassa paasinikuuara ukiut qulingiluat inuusinnaapput, kisianni nalinginnaasumik ukiut arfiniliinnaat angusaraat. Ja. Taava una maannakkut marlunnik ukioqarami. Taava suli ukiut sisamarujussuit angusinnaavai immaqaluunniit, no? Ukiut arfineq-marlorujussuit. Pissaq. Maannakkut hamsteri paarivara. Maannakkut hamsteri paarivat. Ilaatigut sutorsimagaangamaluunniit kiisarpaanga ilaatigut. Aa, kiila? Ja, mamarsarunarluni. Taava. Nerisassatit immaannereerusukkilarai. Ilaa, imatut. Oi. Taava aamma imatut apartarpara. Apparaati takuara. Sikkuni imaalipai? Ilaatigut assani imaaliaqartarpai. Apartikkasunut. Aa. Kannaarluni. Taava una ugguuna uanga apartarpara ilaatigut maanna. Akiserisarpara. Aa. Ja. Anneriniarpa? Ja. Aa. Qaapaniittarpoq. Aa. Sukkut attuatilluni iluarineruaa? Tassa arlaatigut. Arlaatigut. Ja. Hamsterimi? Aamma tassa taamatut. Aamma tassa. Kisianni niuatigut attuatilluni iluarinngisarpaa, taava ugguuna arlaatigut niuatigut. Aa. Assaapatigut uanga paarisarpara, assaapatigut. Imaattoq, attortarpara inianiikkaangami. Aa. Assa. Okay. Taava una. Niviuga immannguaq paasisassarsiorfigilaarnikuugakku aamma. Ja, oqarnikuugama uumasunik paasisassarsiortalernikuullunga. Ja. Taamaammat niviuga aamma paasisassarsiorfiginigara takulaassavarput. Hej meeqqat. Hej. Ullumikkut illup iluaniippunga. Ja, nalinginnaasumimma sungaartumik sialussiuteqarlunga silamiittaraluarpunga. Taava ullumikkut illup iluaniilluta paasisassarsiorfiginikuusara niviugak paasisassarsiorfigissavara. Taava niviuga paasisassarsiorfigigakku paasivara Kalaallit Nunaanni, aana, arfiniliusut assigiinngitsut niviukkat. Ja. Taava sumi tamaani uumasuupput. Inersimasunngooq ukiisarput oqquartuni illup iluani. Upernaakkullu sila kiatsikkaangat nuliusinnaalerlutik, quperlussinnaaleraangamik saqqummeralersarlutik. Ja. Wow. Aa, assaa, niviukkat assigiinngitsut arfinillit. Ilaa amerlat. Uanga isumaqarlunga ataasiinnaasut. Taava niviukkat ilisarnaatai. Saviminertut qillertuupput qeratasuunik meqqullit. Assigiinngitsut amerlanersaat silittunik taartunik nioqarpunngooq. Taavalu akimut ersittunik suloqarlutik. Soorlu ukua sulorivai. Akimunngooq ersittuupput. Wow. Kiataat tungujortoq qernaaluttuuvoq, eqquit tungujortoq qernaaluttuullutik. Ukua kiataa. Imaluunniit qorsutaartuullutik. Soorlu ilaatigut immaqa seqinermi takulluaraanni qorsunganerusinnaapput, ilaatigut tungujortunganerusinnaallutik. Ja. Taava. Uanga aamma ilaatigut ila takusinnaasaratta silami qimmit anaanik. Taamaammat niviugappassuit ilaatigut takusinnaasarpakka anartortut. Tassa anartortarsimapput. Aamma niviukkat sunaaffa naamallaqqissorujussuusut. Taamaammat ajornanngitsuaqqamik nerisassaminnik nassaarsinnaasarput. Wow. Uumasut toqunikut, asiunikut, taavalu eqqakkaninngaanniit nerisarsimapput. Ja, wow. Suluigooq siaaraangamik 22 og 25 akornanni millimeterinngortarput. Mikisuaraarara. Ila, aali ilaatigut ersigisarikkut. Mikisuararsuusut. Taava. Sullinernunngooq tassa ilaapput. Ilaqutarivaat niviugaqatitik. Tassani niviugannguaq pillugu paasisarsiorfigisara naatsukullannguaq. Nå, hej. Niinikkut alakkaqqeriartigu. Bye bye. Assa, sukkut tamaana meqqunitsitersimavunga. Ai, tassani niviuga paasisassarsiorfiginerisa ilaa. Ja. Ilissi paasisaqalaarpisi Niviuga pillugu? Ja. Ilaa. Imma. Ja. Taava oqaluttuarput immaqa ippassaq maanngaanniit illaarsimagassiuk imaluunniit uffarlugu. Susarissimavit imermik imaattoraangassiuk. Ja, tassa meqqui katangarmata taava uunartoq nillertorlu akuliullugit attuuarujoorlugu taavalu illaarlugu taava imaattortartarpoq. Ja. Meqquiartarparput. Torrak. Aasaliivikkami maila. Ja. Ja. Taava apputeqalernerani aamma meqqui katangartarami. Ja. Ja. Soorlu uagut immaqa aasaleraangat ukialeraangallu nujagut katassuaalertartut. Ja. Ja. Ilaa. Uanga aamma soorlu kaniinaasunga. Nujagut katangartarput. Ilaa. Kaniinammi taava meqqui qanoq katatsigisarpa ullormut? Soorlu maannakkut ilaa atisakka ilai. Meqquiarnitsitersi. Uanga atuarlunga qanga maanna. Paasisaqarama. Qanoq? Tuttunngooq imaattut. Aa. Tuttut imaattui. Soorlu paakkaangaminngooq katattartut. Taava naaqqiartulertarlutinngooq. Kaa. Taava uanga tupallunga. Isumaqarlutik ataannaavittartut. Ja. Aamma imaas ilinniartitsisorput taamaanneqarsorigalunga. Oj. Sunaaffa paakkaangamik katattarsimasut? Ja. Ja. Tuttu mamarivigit? Ja, ja. Imaattulerlugit. Qanoq pilu? Ima flødekartoffelit. Miseralerlugit. Uanga taamatut mamarivakka. Uanga imaattulerlugit. Qaqqanuuna qammertaa, imaattut. Naatsi. Naa, imaattut. Sua. Suaasaliisasai. Aa. Tuttusuaasat. Ja. Ja. Mamarisakka. Ilaa. Ja, tassa uanga taamaallerlugit mamarisakka. Uanga mamarivakka. Angutaatima anaanaata sanaavi mamarsuatarpakka. Ataatama uanga sanaavi. Aa, ja. Anaana aamma. Iva. Nå, tassa naaniangajalerpugut. Ja. Meerannguit ataatsikkut paajartigit, ja, ataasinngorpallu tulliani isiginnaaqqinniarisi, Aimamullu qujanaq, pulaartuusinnaagavit, uumasuutinnguatillu. Ja. Ilaa. Ataatsikkut paajassuagut. Ja. Meeqqat, bye. Bye. Ai, kiisa nuannisarnikuunermik. Itsa, naanangiartalilerpunga kiisa. Oh no, aamma ajunngilaq nangiarluni. Itsa, ilaa. Immaqa sungiussavara. Sungiussassaraluarpoq immaqa. Ammut takilaarami. Itsa. Ja. Kananiunimmi ussisussaagaluartoq. Aap. Nå, ajunngilaq. Ja. Oo. Takujuk. Ima qanormaa ateqarpa? Aima. Aima, ja. Aa, Aima marlunnik uumasuuteqarpoq. Ja. Aap, kaniinamik takoqqippugut. Ja. Ja. Kisianni ilaa. Aap. Allaanerulaa. Ja. Qalipaataa allaaneq. Ja, wow, isorlu illit. Ja. Ja, ima uannik kisianni qaamanerulaarpoq. Itsa, takinerullutillu. Qanormaa ateqarpa? Happy. Happy, happy, happy. Yay. Taavalu hamster. Aa, kulunnguaq. Ja, pisussuarsuaq, aqagu pangalippa pisuppa. Aa, au. Arlaat. Ja. Ilaa. Nuann'. Ja. Sunaaffa marlunnik uumasuuteqartoqarsinnaavoq uanga. Itsa. Isumaqarlunga ataasiinnarmik uumasuuteqartoqarsinnaavoq. Ja. Taava aamma Niviuga. Niviuga. Niviup samminikuuara. Illit niviugaq ersigivigit? Narisarput. Oh my God. Ja. Naa, ersiginngilarput. Ai, uangama uumasuugama ilaa. Hausimanna. Allarsuugama taamaammat uumasutartarpunga ilaatigut. Ja. Ja. Kisianni niviuga imaallaat paasisaqarfigilaarpara. Ilaa. Ja. Nå. Nuanneraluaannaq. Ilaa. Aamma uanga qalaliivikkama. Aa, ullumikkut Aamma imaattoq. Ullumikkut suliuleq. Qanumma, aamma savasuppi. Allaanerulaaq kisianni. Okay. Suu. Neqataarusuppunga. Aa, qaa, ilaa. Itaasaatit. Yay, massakkut meeqqat ilissi sutulerput. Qaarililaarnikuupput. Meeqqammit ilaa sutulerpat. Ilaa meeqqammit sutulerpat. Meeqqat sutulerpisi? Assigiinngitsorpassuarput. Ataasiaat tusaavara oqartoq aamma savasuppit. Oo, qujanarmi. Aamma gootuttu. Oo, naammassivoq. Ilaa. Nå, tassaasi ullumikkut. Ja. Sammisagut pulaartullu takoreeqqatappagut. Ilaa. Ilaa. Tulliani ataasinngorpat takoqqikkumaarpugut. Ilaa. Ilaa. Meeqqat takussuugut. Bye bye. Bye bye. Nå, nå, nå.